መርሐባ ብኩም ሐይሳም ወሐይሳት መተንስየትና ከፎ ጻብሓም ህሌኩም። ናይ ዮም ፈጅር በርናምጅና ነአነብት ህሌና፣ ከሰልፍ አክባር ዐድ ገለ ቀድም እግልኩም። ሰቦዕ ምና ዲብ እስብዳልየት ለተትሐዜ መራዐየት ገብእ እግሎም ለዐለት ሐማይም ኮሮና ቫይረስ ዲብ ለቦራቶሪ ወጠኒ እበ ለገብአ እግሎም ፈሐስ ምና ሕማም ብዩናም ሰበት ጸንሐው ማሌ ዮም 8 ማዮ አስክ አብያቶም ትሳርሐው። እብ አሳስላ ዕልብ ምና ሕማም እንደ ሐየው ለትሳርሐው መዋጥኒን 37 ባጽሓም ህለው። እት ኤሪትርያ አስክ አዜ እብ ሕማም ኮሮና ቫይረስ ናይ ለትጸበጠው መዋጥኒን ዕልብ 39 ቱ። እለ ርክብት ህሌት ፍገሪት ለተአትናይት ምንማተ እግል ተአትፈገዐና ወገበይ ካጥየት እግል ተአጽበጠና ክምሰል አለባ ውዛረት ዓፍየት ተሐብር። አኪደትላ፣ ኩሎም ዲባ ለሐልፈው ክልኦት ወሬሕ እብ ጀው፣ ምድር ወበሐር ዲብ ዐድነ ለአቅበለው መዋጥኒን ወአቃርቦም እብ ዓመት ሐድ 3000 ነፈር ዲብ ገብኦ፣ ዲብ ለትፈናተ አካናት ዐድነ እንደ ትከልከለው አሻይር ሕማም ኮሮና ቫይረስ ለአትረአ ዲቦም ህዬ ዲብ እስብዳልያት ለትወጅብ መራዐየት ዓፍየት ሰበት ገብአት እግሎም እላ እንርእየ ለህሌና ፍገሪት ርክብት ህሌት። ምናተ፣ መትመዳድ ኮሮና ቫይረስ ዲብ ኩለ ወጠን እብ ደማን ለባ ገበይ እግል ልትአመር ለወጅብ ጌማም ትሩድ እግል ልግባእ ለተትሐዜ መዳላይ ጋብእ ክምሰል ሀለ ልትአመር። እምበል እሊ፣ ገሽለት ኮሮና ቫይረስ ዲብ ዐለም ወድወል ግዋሬነ አስክ እላ ትልዐ ክምሰል ህሌት አመሮት ክምሰል ለአትሐዜ ለውዛረት ዓፍየት ተሐብር። ሰበት እሊ፣ እላ ወራት እላ አስክ ተምም፣ ክል መዋጥን ዲብ ፈዓልየትላ እብ ሕኩመት ፋግር ለሀላ መምርሕ መዳፍዐት እብ ተማሙ ወእብ ተአስትህል እግል ለአትምም ክምሰል ወጅቡ ውዛረት ዓፍየት ተአትፋቅድ። ውዛረት ዓፍየት ዮም 8 ማዮ 2020። ዲብ መዲነት ከረን ለትፈናተው ጅሃት እግል ግድዓም ናይ ሰዳይት ምስዳራት ነስኦ ህለው። እብ አሳስላ ሐብሬ ወኪል ውካለት አክባር ኤሪትርያ ፈረዕ ቅያደት ጀብሀት ዐስከርየት ኤሪትርያ ወእምዳድ ውዛረት ድፋዕ እግል አርበዕ ግድዓት ዓኢላት ሰዳይት አላት ወደው። ለተሀየበት ሰዳይት 24 ኩንታል ፊኖ፣ ማሼላ፣ ስከር፣ ዐደስ ወብዕድ ሓጃት ለትከምክም ዲብ ገብእ፣ ለሰዳይት እብ እዳራት ደዋይሖም ድራሰት እንደ ገብአት እቶም ክምሰል ትወዘዐት ዲቦም ተአመረ። እሊ ክምሰል እሊ እንደ ሀላ፣ ክምሰል አተላላይ ናይላ ሸዐብ ነስኡ ለሀላ ናይ ሰዳይት ምስዳራት፣ ቤት ጎማት መዲነት ከረን ዲብ ከደማት ነዳፈት ለልውዕል አላት ለትፈናተ እተ ክምሰሌሁማ ሰዳይት ብዕደት እግል ግድዓት ዓኢላት ቀደመት። ዲብ ጸሮና ዐዱካላ እዳረት ደዋዬሕ ዔለባቡ ምዴርየት አዶብሐ እተ ክምሰሌሁማ ዲብ ሽብህ መዲነት ፎሮም እብ ሸዐብ እግል ግድዓት ሰዳይት ገብእ ህሌት። እብ አሳስ እሊ ዲበ ሽብህ መዲነት ጸሮና ሰብ ምራድ ኖስ ሸባባት ምን ትጃር ለአከበው 65000 ኩንታል እክል እግል 49 ድቡራት ዓኢላት እት ልትካፈል፣ ዲበ ድዋር ለህለያ ቅዋት ድፋዕማ ለልትበላዕ ወብዕድ ሓጃት ስካን እዳረት ደዋዬሕ እምባባርያ እብ እንክሮም ስስ ኩንታል እክል እግል ሕድ ለአሸብህ ሀደፍ እብ ትበርዐው። እሊ ክምሰል እሊ እንደ ሀላ፣ እብ ቅቡልየት ለአለቡ መሰምስ ወሱቅ ዐውል ብዳዐት ለወደየ መአሰሳት ትጃረት፣ ቀራመት ሰላዲ ክምሰል ተሐከመት ዲበን ወኪል ኤሬነ ሐበረ። ዲብ ምዴርየት ዐዱካላ ህዬ፣ እብ ሕኩመት ለፈግረ መምርሕ ዲብ ፍዕል ልውዕል ምንመ ሀላ ለትትረኤ ህሌት ሀመለ ወኪደት ቃኑን ኩለን እዳራት ደዋዬሕ እብ መትሐሳር እግል ልክደመ ዲቡ መትፋቀዲ ትቀደመ። ዲብ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀየሕ ህዬ አንፋር ቅዋት መታብዐት ሕዱድ ዲብ ምዴርየት አዶብሐ፣ እዳረት ደዋዬሕ ዔለባቡ ለነብሮ 20 ግድዓት ዓኢላት አላት ሰዳይት እት ወዱ እግለን አንፋር ፈረዕ ተዕሊም ዊዓ እብ ጀህቶም እግል 130 ግድዓም ስካን ፍሮ ናይ ነብራ ወብዕድ ሰዳይት ወደው። እት ምዴርየት ለጎ ዐንሰባ፣ ገሽለት ሕማም ኮሮና ቫይረስ እግል ትትከረዕ ለፈግረ መምርሕ ዲብ ፍዕል እግል ልውዐል ለአሰርገለ ወራታት ፍገሪት ሰኔት ትትረከብ ምኑ ክምሰል ህሌት ተሐበረ። ክም ክፋል ናይላ፣ ዲብ መራክዝ ተውዜዕ ማይ፣ ሐርስ ወብዕድ እብ መምርሕ ስሙሕ ለህቱ ወራታት፣ መዋጥኒን እብ ሽሩጣት መትራያም እጅትማዒ እግል ሊጊሶ መራቀበት ትርድት ገብእ ክምሰል ህሌት ወኪል ኤሬነ ሐበረ። እብሊ ህዬ ዲብ መቀርካ ወብዕድ ድዋራት መምርሕ ለአኬደው 38 ነፈር እብ ማል ቀራመት ክምሰል ገብአት እቶም ተአመረ። ዲብ ምዴርየት ድባርዋ እዳረት ደዋይሕ ዐዲ ገብራይ ዲብ ዮም 7 ማዮ ሐቆ አድህር እግል ሐድ 2 ሳዐት እበ ለዘልመት ዝላም ድቅብት እብ ዘሐፈታ ዲብ መባኒ ወዕጨይ መደረት አጅሬት። እበ ዝላም ዲብ ዐዲ ገብራይ ናይ አርበዕ ፈስል መድረሰት፣ ክልኤ ቁርፈት መክተብ እዳረት ደዋይሕ፣ ክምሰሌሁማ ናይ አርበዕ ቤት ሰከን ወቤት ክስታን ዘንኪ ልትመልጠጥ እንደ ሀላ፣ ዕጨይ ብዙሕ ክምሰል ደመራ ወኪለት ኤሬነ ሐበረት። እምበል እሊ፣ ዲብ ደገጊት ክምሰሌሁማ አብያት ወብዕድ ደማር ናይ ክጡጥ ከህረበት ክምሰል ጀሬት ሸርሐት። ሐይሳም መተንስየትና እግል ዮም ፈጅር ዱሉይ ለዐለ አክባር ዲብ እለ ተመ።